Amoña bina gere boko ta wa, amoña bina gere boko. Ni Rünkwe jondron biani nie. Ye diani nikwe. Amne ni tä jakä jondron ta sikra ma tu sikra wa ti me ma ta. Ni Rün biani nie, ye dia ni tä sikra. Amne ni tä ja kite boko. Ikro. Ni Rün tä gara mai ngwane bro, maestro mo. Mä ñara ni yebiti ta. Awane ni käne mä, ni lo bro mä. Ni mada o bobidi. Akwa. Mä tö ni rebe bini mä kiri bira yeri, ni rebe bini ja me tara mä, ni yebe yeri. Ye kon, ye kudo. Akwa, noro ni bira mä, ye kudo ñani mun kore ngwane. Ye kudo mun kara. Ye jondron tä ere ere, ni tä ngwen ere ere, ja ni tä ere ere. Akwa ere ere tä monso, jondron meri. Mun meri tä ja kitaka, mun tä baka ka ngo bari ño. Biare ne, rukun da kä ñaka mada nun te tikwe. Ne mera, ja tuadre kä jutä giri ñaka. Bati monso tine bätä dino bätä. Ni bini ngwane ño. Dreke ngwa tä ma ño mada bätä. Ye mun umbre, mun tä ja tuen drekebätä, ye ka dre no, ye mun, ye mun ye ka. Ti tina ka kai mala, mama umbre no ñaka no. Baba ka jiba ka ye ñaka no mala, na ti na ka kai be. Tibi kärere kai. Yebätä monso tä mo no ye mala, ni ke tuare ye, akwa mun umbre käne, ni ke tä toro nie. Ye käne, yebiti niara, niara käne. Ni ke tore kwin. Niara käne ore, ni de ko digi ni ye käne, ye käne. Ye jondron ko. Ere ni, mun tä alegre. Ite ni mun töi bäri kabare ba. Tingi de ño tö. Ti di brai ko. Niara ni kon. Ne ño kribo. Ne dring, amne kore. Ñola. Jondron ne käite. Mama ya ro ko baka kä kwin, kwin ni ko yeri. Ye bare namani gare, jondron biani bare mama kä ko pasa de ye kare mä, jondron bare ka mama. Ñaka gare mamai, ngwane gare tata ya, bike bike mä bare, o basa ka bike bike te ngwane. Tä mä kare bera. Ne bada lo monso meri re. Tö ja kite jo ye bätä ngwane, mene te ni ke ngwane maestra kwe ye ra ni ra. Bara ime. Jondron ni käne ko ara ga ni re. Ye sribe ba jate te wa, ye kira ga no ni bo boro boro, pero kira ga ñakare. Ni brä tö bie metre kwärä re, ni re kwärä ni tä ni ja. Ye ni tä ngwen ne te, bere mada kore ani ara algo, tui bere mada ko ya to siri bere se to mun ko ga. Ni ya mo. Akwa matare ne den ni tä kita, mun nikani jondron ne, mun kira tä jondron ne ngwen ja käne kukwe ne. Kibra kara jondron ne ya ma. Ye kä ni dian kri bakä. Ye kä ni tika bakä jondron ne. Awane basa kala de ye, ti tuan de la. Ti muru te bara. Ti ne bode ang yebätä. Ni Rün ngore ke kia mun. Keti se dara keti. Yebätä ti bani re ma abko. Amor de Dios, delante de Dios. Ni Rün ngore ke ti bani re ma abko. Jondron metre nikwe kani ya kain tö te yebätä. Ni ma jämi mar kai ko ni de bätä ni tö ña. Mun ni ka biare ñuai de tada, kogra de tada. Kri tika dui aro ko bian jondron mada kärä ko joko. Ye mun ngwane ñuai ka ron, mun ni ka ñuai. Ye ni de ko dire bare, ye ñokobare. Tö jondron tu bini bare. Biti kara jabo jondron, jondron ki dara käne kwa. Ki dara käne kwa. Ni di, ne bati ko di kara, tata käne, mama tai, mama nuainbare käne. Jondron bianta munye. Mun jondron ye bianinbare ai ngwane aune ni ña ja den gare munye bati ko di kore. Ere ñaka gare tikwe. Ye kino nikwe ni kore. Jondron bianta munye tikwe. Mä ñan tä, ti ñan tä, yebätä tikwe bini nuain mada. Nuaini kira umbre biti me. Amne ya ni bida mo, ni bida mo. Yebätä abko, jondron yebätä abko. Mabahang nama. Abko ni mo doro no mo kora. Timi ni ara mo. Monso dre wari tigi tigi diga. Ibi de ja uda. Ne namanin bare ne tä ñakare. Akwa ni ne joko. Monso namani mo kore. Nämä koro köte, nämä sukiare, amne koro köte. Ye o köte monso dikakä, dikakä igo ti. Ni ori kama ti ko di sede. Ori kama nagi. Nämä dre bien kräkä ra, nämä dre bien kiri, nämä dre bien jondron mada, nämä gere kain gare, ño kräkä ra, nämä jondron iro tu ye. Yebätä ja tötika ni sede. Amne ni nebätä ja tötika ni rebätä. Ni nebätä ja kite ni rebätä. Akwa ni ja kite bätä ngwane ni gare ngwane, ni umbre ye ni bätä ñala ni. Ni bati bati. Ye ni jata wana gada. Ani lo buta wana ti buta da wana lo. Lo kore ti ni le gada wana na jata wana na kore ti wana ya. Ni wala umbre na kore. Niri wara raba kä nagara ye. Ani niri wara ñan raba nagara ye. Kugar wara raba kä nagara ye. Kugar wara ñan raba nagara ye. Amne ne ba idi ni umbre idi kwe ne ba kara tiyo ko. Odro ne ba tiyo ko ja odro ko dri ba awo dri ni bira ne ke sen ba tiyo ko. Awa biare ne. Ni umbre beto. Monso ñan to. Jena arato ni umbre nämä blite. Monso da ko hura nämä, awo je tiga ko kora do ko lo mama kere ko kora ye ko do to ora pani ba. Amne ni nämä ñakare kä de ko ye kwe ñakare. Ni bi jaki de jondron hago. De ho ko biani nie. Tata ko jondron mini nie. Awa kura urupa. Tata ni kura ura. Tata ni kura. Tata kura udu biti. An tata ni kura. Tata ni kura udu awa. Ni sribire bare ni gare kwin mo sodre. An tata nikwe metre biti ni tä sribire bare gare kwin ra. Tira mundo, mundo bäri ye gare mai. Mundo e kise te gare mai. Mundo ne de ke bätä ka de. Dori na awo ye bo miri ñan mundo ne ke mandare mo. Ne mundo ne awo kä honi de awo ñan dre miri tuara mo awo re mundo honi ka. Ni bira gare mai ni de de bira gare mai. Awo mundo ga wara me na me de de bora. Ere. Así es. Yebätä awa. Odra ne ujode. Kirimini ko ujode. Monso boro monso hama bide. Nyawada. Ni mikaba kra nune ba konora. Bere jata ni ba kra nune ba. Número celular, cédula ni goda. Sumene muda, mo, sumene wane motore bare, sumene muda motore bare, konyo muda. Ye biti número ki dene da ho, cédula ni goda. Ora ayo kra, ye ngwane babi. Erere awa. Ani ño mä kra bui biko ngara. Ni ja ño ano ñan gare tie. Akwa tibi ni etre ni rumo ari ni awa. Ti bete mama ni hu wara seye. Ti di kaka ni hu wara seye. Ti ni hu wara seye ni ga driba. Ti ye ro ro wa da wa. Tä jata ti kukwäre di ko ma. Umbre wa umbre jeri. Ñobätä. Blita ta kroro da wana ne kore. Ja bä mika kwe ño tu wara mä de da wa. Kri kwa mana kö kwa mana mo. Ura na ga ye kore. Ja kwitaba kwe ño mo. Amne mä ura wa da ja bä mikara ko. Mä kiri la ko de ga mana kore. Ji ni aga ere. Ni gaba griere. Ni gaba drangmane. Ni gaba jare. Ni gaba tukor. Aje karana mana mä kise. Ye ngwane mata mulu ba mane nani ye jama ka taru. Yebätä awo, ni ne käne ni na ngani bisi ko. Ni ngäbe bara awo, ni tani jere ta. Awo ni jere ni ara ta awo ni bi blite blite jere ti ko. Taro kata mi di ni ngo ko mi di ta ngo. Mi di mi di ta. Awo, ye kurere, awo, homre mi ta mun tä metre dikekä, mun tä blite metre. Ja tuin da metre, awo agar da metre. Ne ñan ti blite tibe mun metre. Mun udo ñaka tibe mun berake. Ti kukwe nuin ikwe. Ti ñan mun mika udo da metre, agar da tibe ya krito ya bini munye. Tibe pengara ya bini mun nuaire. Tibe bini munye. Ñan bini munye. Mun han dia udo. Dre biain munye, dre biain munye, yete mun mike udo. Ti ñan mun mike udo, ti ñan mun mike udo. Aba kukwe be biti kuri mike udo. Ye biti mun tä udo. Biti au ki ko. Au ye kurere au. Dre taro mane dari mane dari. Ini ni nämä ya ti bi o mo dari namu kira ye. Ye ni mata ko, ko ni kata ko ni.